ये का भा? हम नौकरी पाइ गिन, सरकारी नौकरी, 2 लाख रुपया महीना के पगारी। का? बस बेटवा, बस। सारा मैटर हम समझ गए। एक मिनट रुका बस तू। बेटवा, बताओ का मैटर है? काका, मैटर यह है कि तोहरे बेटवा के सरकारी नौकरी लाग गई हो चपरासी। तैयार हो बेटा, जाता है? हाँ बाबू, जात तो है स्कूल, लेकिन हमरे स्कूलवा के सब लौंडो हँसा थीं हमका देख के, कहा थीं, "यार, देखा साइकिल से।" अरे, तो का कही, तोरी खातिर चली हवाई जहाज खरीद देई? हवाई जहाज ना है बाबू, हाँ, मोटरसाइकिल खरीद दे। अरे बेटवा, एक साल रुका रहा, तू खाली पास होइ जा बस, हम तोका गाड़ी खरीद दे खुदे। एक साल का रुका रही, अरे पेपर तो निचकाना है। अब चलिए का अगली साल खरीदबे का? अरे तो का करी, पैसा खोद के गाड़ी है कि तोका चाहिए, तुरंत खरीद दे है? हम ना जानी, हम अबकी पास हो, हमके गाड़ी चाहिए। तोका जे चिरकाए, हमसे आए के मिले, बताया बस तू। तोसी का मिले, स्कूल में तू है का? अरे हम बिगड़ा बना होता, समझाऊँ हम। चला फिर आओ, चला, चला। अरे भाई, नहीं। तब फिर? अबे खेते लौटा ही, गर्मी है इतनी, बता, बता तू। हाँ, तो अबके पास होब ना, तो हमका गाड़ी खरीद दे बस। अरे शांत रहा, खरीद देब, कहा तो भाई। हाँ, ठीक है। कि कसम खाई हम? नहीं, कसम जिन खा। चला, हाँ, बताओ, जा निकला पहले स्कूल जा। रोज के रोज ये नाटक भरात तो है। अरे ई चैनो खरखरात है, का बनवा ना पावत है। चैन? अउर का, किरकिरात के। चला, रह दे, नई लगवाए देब आज। पढ़े आवा बस जाइ के। बतावा ससुर के नाती, हमका ना बताएन कि बाबू गोबर भर के रखे ही, हम अकेले कैसे उठाई? क्या बताई, एसी साले से जिउ उबियाइ गया है। अब का नी अकेले उठे कि नाहीं? नो, नो, नो। ना। बाबू हो, बाबू हो! का वाला उठे? कहते हम पास होइगे, और कह रहे ना पास होइया अबकी गाड़ी खरीदे ना, चल हमका गाड़ी खरीदा। अरे ससुर नाती, हम मजाक कर रहे तोसी। तो अपने तो कह रहे हम तो। अरे तो हम कहे रहे तो का करी, आगी में कूद पड़ी? एक काम करा। हम ना जाने, हमका चला खरीदा। तू शांत रहा बस। पास भा है बेटवा, ले 500 रुपया ले जा, अपन दोस्त-दोस्त जौन हैं, उनका पार्टी दे दे आराम से। अरे तो बाबू, जौन गड़िया कह रहेन, तो? अरे 10 दिन रुका रहा, खरीद देब तोका, का महीना और रुक जा बस। चला, ठीक है। हलबुलान रहा था, पहले गोबर उठवावा। गोबर ना उठवाउब, जानता बाबू? हाँ। हमहूँ मजाक करत रहे। कितना भी ना? पास ना है भाई। वाह, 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 ससुर, हमका ढट्ठा यार हउ तू। निकाल पैसे पहले। अच्छा, तुहूँ तो मजाक किया है। कौन मजाक हम करे? कह रहे गाड़ी खरीदे का, भाई बताओ, तो हम मजाक करते हैं। मतलब जैसे हम चलब वैसे तू चलबे? अही तोहरे बेटवा। जा ससुर के नाती, पहले गोबर उठा। बिड़वा ले ले, नाहीं मुड़वा। उठा वापस, तगड़ा है। जे बहुत नहीं तो है मुड़वा वहाँ टेढ़ में। छोड़ा। ये दबाए जाता नहीं के, जैसे दाना नहीं खाते हैं। दबावत तो है भाई, दबाए जब तक खोपड़िए तो है। और अब एक घंटा भै साले। आराम दबावा। जइसे मीजे, मीजे तय तब। काका! ए काका! हाँ बेटवा। या पकड़ा, मिठाई खा। हाँ बेटवा, कौने खुशी म री? हम इंटर जान ला, फर्स्ट डिवीजन पास भा ही, उहो पूरा जिला टॉप करे है। का रे लौंडे! तू सारे, तोहरे साथे के पढ़वैया, तू कमन ढेला धुरत रहा जौन तू फेल होइ गया वहाँ? देख तो, पास होइ गया लौंडा ई। का होइ गया है सारे तोका? कुछ ना, काहे मारा था? अंधाधुंध के रुपया साले लगा के तोका पढ़वाए, मारे से पर का साले नहीं के? का हो गया तोका साले? स्कूल जाते तो का करे जाते तय? पढ़े जात रहे। कइसे पढ़त यहाँ तू? ई घूमत रहन है। जब एका कही चल बे, आओ चली क्लास अटेंड करे। साले नहीं के। सतवत जात रहे के पढ़े। तो कइसे फेल होइ गयो तू, हाँ? हमार कपिए गलत जाँचे होइहैं। गलत जाँचे ना साले, तोसी पूरी जिंदगी गोबर कढ़वाऊंगा। यो जान ले। अच्छा, मूड तो बहुत है। तो का करबू, पढ़बे न करबू? पढ़ित तो। साले नहीं के, रुक, बताई तोका हम। कइसे फेल भए, बताओ हमका ते। महाराज ने अबे का बका सारे, खून जाऊ बात। भाग सारे, घर से निकल जा हमरे। घर से निकल जाब, आप तो है फिर। हम आपे काम देख लेब भाई। देख ले। भाग ये से, निकल। ये पढ़त यहाँ है। को काका? हाँ बेटवा। तोरे भगत कहाँ बाटेन? ई बताओ, भगत का करबे तू? अरे काम बा कुछ। अरे कमवो तो बतउबे, हमउ तो जानी। अरे अब तोका ना बता सके। भगत के बात आज के बाद हमसे जिन करे, बता देते हैं। वाह। का भा? कहा, घूमे चलबे कतहूँ? हाँ यार, चला भाई, का ये कोयरो डाल दी बस। चला ठीक है। ए भैया। हाँ। ई कतौ न जाइहैं। काहे का? ई कतौ न जाइहैं तो न जाइहैं। अरे तई देरी काम बा बस। हमसे ऐसी नहीं मतलब। काका! का भैया? ला मिठाई खा। अब का बा भैया? अरे बहुत खुशी की बात यह है। ओहो, अरे रम्मा, रम्मा, बताओ भैया, का भा? हम नौकरी पाइ गए हो, सरकारी नौकरी, 2 लाख रुपया महीना के पगार है। अरे मोरी माई, तो बहुत मस्त काम होगी बेटा। हमका मदद तो जो ना दे सकत है ना? मदद तो दे सकित है। चला ठीक है, भगवान बनाए रहे तोका। कहो, इनके साथे का करे जाता है तू? न्योता जात रहे। न्योता, न्योता, बाहर जात हया तू, देखत है, तोहरे आगे पढ़वैया साहब होइ गवा। तो साहब होइ गया। अरे के मतलब नौकरी पाइ गवा। हाँ। अरे तो बाबू गाड़ी से जात रहे पढ़े, हम आ तू हो? ए गाड़ी वाड़ी ना, ऐसे पढ़े जाते ही नाहीं रहने, तलावा में नहात रहने और कतौ नाहीं जात रहने। यार, यार, लेतिया मारे के भवा है साले हम। मारा, मारा तो ठीक। तोहका साले मारत मुंह पर जाबे एकदम से। आ तू कहाँ जाता हो लिया इनका तू? बराती जाए के रहन। बराती ना जाइहैं कतौ। कौन? अच्छा, ई बता, तू फेल हो गया? हाँ यार। हाँ, तू बेटवा? हम तो पास होइ गए दुई नंबर से। तोहका ससुर के नाती। इहो पास हो गया। कौन पढ़इया पढ़त हया तू? पढ़े सही रहे, लिखे सही रहे, लेकिन कपिया गलत जाँचेन ना। साले बैठ के पढ़े, खड़ा होइ पढ़े, मास्टर सामने पढ़े, कैसे पढ़े थे, बताओ? नाहीं, बताई काका। हाँ। कॉपी ओपी सही जँचिया है। ये न्यूज में कहवत ही, बहुत, मतलब कि आवता है ना, कि नंबर एक कॉपी जँचिया है। साले कितना मारी हम तोहका, मारत मारत हाँफे लागे। कटी टपकला भैया बताई है। नहीं, जिन मारा बाबू। अब तो बहुत पढ़ब, पढ़ब। नौकरी पाई जाब, पढ़ लिख के तोहका पैसा बहुत देब कमाए। तोका सारे अब ना पढ़ाउब, सीधा ना गोबर कढ़बे बस तू। तोहार गोबर? ना रे, भैंसी गोबर। हाँ। अरे तो बुढ़ाई त अपनो कढ़वाउबे, खटिया जब तोड़े लगबे तू। का बापे कढ़वाऊ? अरे जब चले फिरे न लगबे तो। केथा बिना पैदा करे ही साले तोका, जब पढ़बे लिखबे ना, हमारे हलवा टूढ़ो न करबे। हलवा टूढ़ो कर तो का करे, मारा था, जब देखा तब पीटते रहा थे। साले 40-50 हजार रुपया लगाए, तो पास भया एको दर्जा तू? अबकी पास हो जाब बाबू। तोहका पढ़उबै न करब, इतना जान ले। अरे यार, तू जा यार, दिमाग, अरे नहीं भैया, चला यार। जा बेटा, चला जा, एका सारे कतौ जिन लइ जा। यहाँ आइ के जले पे नमक छिड़का था तू। अकेले रहा, ई न कहत रही। जा बेग ना तू यार, मूड खराब है, मार तो ऐसन खाए। चला जा मोर बेटवा, तू इनका हाँ, चला। जान जा ले, खत्म, हमका जिंदगी व्यर्था है। ऑर्केस्ट्रा बा हुआँ। अरे यार, तू जा यार, हमका ये गोबर पानी कोयरो डाव भैंसी के बस। हाँ, डाले चलते, बोला ना। तोका बापा मजा दिखाई दे, घबरा जिन। दुनिया कितना आगे निकला चली जाती है। बिजली की व्यवस्था बा। हेलो, हियाँ हियाँ, बताई तो काम। देख लो बाबू, इन्हें हमका बर्बाद करा थी। इन्हें के साथे हम जात रहे पढ़े, ये अपने पास होइ गेन, हमका फेल कराए दे। अरे साले, वो खाना खाइहै, तू खाबे? अरे तो स्कूल हम साथे जात रहे, साथी मित्र हैं ना। साथी मित्र हैं। आ का कहता बियर पिएगी ना? तब तू फेल भया, ये बियर चौकत रहू, और जो ना पढ़ाई में ध्यान नहीं देत रहू, ससुर नाती। कोयरवा डाली कि नाहीं? हाँ, लइ जाइके डावा। काका, ए काका। बस बेटवा बस, सारा मैटर हम समझ गए, एक मिनट रुका बस तू। साले नाहीं के मारे हमरा मूड खराब कइके बहाय देहे यार। नो, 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 नो। हाँ बेटा, बताओ का मैटर है? काका, मैटर यह है। हाँ। कि तोहरे बेटवा के। हाँ। सरकारी नौकरी लाग गई हो चपरासी। चपरासी के? अरे बेटवा। ले। अपने बेटवा के तो बहुत मारे, बहुत मारे। कौन मुंह देखाऊ बाबा? ज्वाइनिंग लेटर आइ गया है, लइ जाओ का दे आओ, जल्दी आपन ड्यूटी पे जाए। जा, ये बताओ यार। नो, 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 नो। ए बेटा, उठा। उठ जा बेटा, उठ, उठ जा। उठ जा बेटा, डरा जिन, मारब ना कबो। हमसे गलती होइ गई। या देखा, चपरासी की नौकरी लाग गई तोहार, सरकारी हो बेटवा। जा ले तोहका मार के पछताता ही हम। आज के बाद मारब ना। अरे, तो भरे रहे फारम, तब आइ गई है नौकरी। अरे तो बेटवा, साफ साफ बतउतो ना रहा, चला घरे, अब कबो ना मारब बाबा। ठोक के भगा देते जब, नहीं तो। चल भाग, चला, चला। जा, अब हम ना जाब करे। अरे नहीं बेटवा, चला, चला। जाते अब कमरा लेके आओ, अब नौकरी कर लेब हम। अरे नहीं बेटवा, चला, तोरी गोड़ी गिरते बेटवा, चला, चला। नाहीं, गोड़े जिन गिरा, चला।